का रे नाना, तैयार होई गयो के? हाँ, थोड़ा मत वीजे हो, पामणा आई रहा है, ने ज्यादा वसक वसक मत करजे, मैं बुलावा तो आजे, ने तो कई है के यूं मत करजे, दौड़ा दौड़ू करजे ने यूं मत करजे हो। अरे कट नी करूँ, मैं तो नी करूँ वसक वसक, मैं तो सब हमजी रो हूँ। हाँ, ना इस तरह ऊंसा हाथ नीचा मत करे करे, चुपचाप ऊबो रे। हाँ, वो अब तू जा फटाफट, पामणा आवा रा, जा। ओहो, आओ, आओ, पामणा आओ, आपरो तो इंतजार है, आओ, आओ, आओ। अरे, कई इंतजार, असु गाम है के वाटा ही सही कोनी है, तो मैं गाड़ी पंचर होई गई तो पंचर जोड़ाई ने आई रहा पामणा पासे, मैं पगे पगे आयो घर होतो होतो। ओहो, विराजो, विराजो, आप पलंग पे विराजो, आपरे व्यवस्था है वहाँ। आओ, आओ, पधारो, पधारो, पधारो। आपरो इंतजार वई रहो तो, पधारो, पधारो सा। क्यां आपरे बालक? बालक ने बुलाओ नी। हाँ, आई जागा। आप पेला बैठो सही, आराम तो करो, नाश्ता पानी तो करो। अरे, नाश्ता पानी तो मैं करिया है ने, बालक ने बुलाओ तो देखी लां ने कैसा कई है। आओ, आओ, मैं बुलाई ना आऊँ। घर बार तो ठीक है, होने रखियो यार, है। आजकल तो असाज मलेगा, ज्यादा कई ये कोनी। ओ, अबे तो रसा है, माके टाइम पे तो घणा खराब था लोका रे। वो तने बेवा तो झोपड़िया तक नी थी। अरे, आप नीचे का बैठा, ऊपर बैठो नी पलंग पे। अरे, मने पलंग पे बेवा कोनी, मने नीचे ज बेवा। क्यां बालक? बालक ने बुलाओ नी। जा बेटा, पामणा रे पगे लाग। पाए लागू आपरे। बेटा, बेटा, जिंदो रे, बेटा, आओ रे। हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है बेटा। शाबाश पट्ठे, शाबाश। का बेटा, कतरी किताब भण्यो तको तू? मो आठ किताब भण्यो तको। पर मैं जणी करे नानी री बात लाया हुआ तो 12वीं किताब भणी तकी यार। का रे, थाने अंग्रेजी वांचता आवे? हाँ, थोड़ी थोड़ी वांची लूँ, नाम पत्तो वांची लूँ। आपड़े कसा भण्या तका होयो, आपड़े भी तो न्यू जा। अरे पेला आप ऊपर आओ यहाँ, अरे बो पेला। का दादा, वी तो नौकरी वारो होदी रह्या ता नी? नौकरी वारो कई करे, नौकरी वारो कई मली रहा कई। नानो दाऊद ने क्या ने कई है वहाँ। आप भण्या तका है, कई नौकरी कर रहा कई, सब गरज बेटा है। तो थाने पूछे तो कज्जे के मतलब 12वीं किताब भण्यो तको। हाँ, झूठ बोल जाए तो। अतरा जमीन कतरी है आपड़े कने? जमीन तो कम ज है यो, 1-2 बीघा है खाली, 2 बीघा है खाली, और कई कोनी। अरे तो हमें और भी दो कई, उनके तो 20 बीघा है, पर कई एक कई दांगा के 2 बीघा मत उतारजो, कई के सोरो नौकरी करे, यूं कीजो। चलो ठीक है, मैं बात करांगा, देखा कई इस तरह कई बात है, सालो, मैं आऊँ है नी। बाजी, यहाँ आओ, मेरे आओ। वाह बेटा, तू जा, मैं बात करा। मारी बात मानो, तो कई है कि वो आदमी पैसा वारो है, कई वणी आगे झूठ बोलना पड़ेगा। हाँ, तो मैं बताना, थोड़ा बहुत बनाने कई खर्सो पानी चाईजागा। क्या अभी पामणा तो कही गया कि खर्सो पानी कई चाईजे, कर दांगा मैं। खर्सा पानी नी दोगा तो कोई झूठ बोलेगा? कोई नी करेगा। वाह, देखा जी जी। चलो ठीक है। अय्या परगाम ते देखवा गया था नी? अरे कई देखो रे, वहाँ देखवा गया था, वहाँ तो कई है कि सप्पा गरीब है ना, आठवीं किताब भण्यो तको होतो। कड़ी रे वहाँ तो गया था? अरे मारे रिश्तेदार में है एक, तो देखवा गया था तो कई ज्यादा जमी कोनी यार, वहाँ तो कई ज्यादा पैसा कौड़ी कई कोनी है। हाँ।